संगवारी हो, मैं ह जहाँ पास बस बैठना हे, वहाँ पास पहुँच चुके हन अउ कहाँ जात हौं, तेला आप मन ला रास्ता में बताहूँ मैं ह। तो चलो, बाद में मिलथन। संगवारी हो, हमन यहाँ पास बस के वेट करत हन। संगवारी हो, फाइनली बस आ गे अउ हमन जात हन अभी। अउ बहुत लेट से आइस संगवारी हो बस ह, 1 बजे के वैसे तो टाइमिंग दे रहिस हे, लेकिन 3 बजे आइस बस ह, 3 बजे निकलेन हमन रायपुर से। अउ देखो, जात जात रात होगे अउ हमन बहुत लेट से पहुँचे हन संगवारी हो वहाँ। संगवारी हो, त हमन पहुँच गए हन, लगभग 7 बजे पहुँचेन हमन ह। अउ आते ही बहुत ज्यादा भूख लगत रहिस हे, त टिफिन लेके आए रहेन, वही खात हन हमन ह, आलू के भुंजी अउ रोटी। त चलो, खाए के बाद मिलथँव संगवारी हो आप मन ला। संगवारी हो, अभी हमन खाना खात हन और मैं आप मन ला रूम टूर बाद में कराहूँ। सब कोई हाय करो। संगवारी हो, देखो, लाइट आ गे और हमन हॉस्टल में हन। देखो, फ्लैश जला के मैं आप मन के वीडियो बनात रहूँ। अरे हो, हमन एती थोड़ा बाहर में टहले बर आए हन, तो चलो मैं आप मन ला दिखात हूँ। ट्विंकल और सिम्मू दीदी मन ओती गए हैं, चलो मैं आप मन ला मिलात हूँ। मेरे पास भी है गॉगल्स। नहीं को भी देख सकते। पावर गॉगल है। मेरा भी। त संगवारी हो, चलो मैं अब आप मन ला बाद में मिलत हौं, है ना। संगवारी हो, देखो, हमन ला कुछ सामान मिले हे, त मैं ह आप मन ला दिखात हौं। अरे, हमर का। हाँ, देखो, जर्सी वगैरह मिले हे, मैं दिखात हूँ आप मन ला। मोजा मिले हे, शूज मिले हे, जूता और जर्सी मिले हे, तो मैं आप मन ला दिखात हूँ। संगवारी हो, तो हमन ला मिले हे ये कपड़ा, जर्सी, एमा लिखा हे रायपुर संभाग। एकर 3 है, 3 है। 3 नंबर। मेरा 5। रायपुर संभाग। और एकर पैंट मिले हे, देख सकते हो। और ये जूता मिले हे। बिल्कुल संगवारी हो, कपड़ा के तो साइज बड़े हे, एडजस्ट करे लगही, लेकिन जूता के साइज मोर बहुत अच्छा मिले हे। और मिले हे ये मोजा, और जो मैं अभी पहने हूँ ना, ये वाला ड्रेस, देखो, ये वाला भी ना मैं ह पिछले बार गे रहूँ, तब मोला मिले रहिस हे। हर समय जाती हूँ संगवारी हो स्टेट लेवल में। संगवारी हो, त मैं जो सामान मिले रहिस, जर्सी, जूता, वो सब रख डरे हूँ। और हमन यहाँ, मतलब, लेटे लेटे मोबाइल चलात हन। बहुत थक गए हन आज, बहुत लंबा सफर हो गे तेकर वजह से। तो मैं आप मन ला बाद में मिलत। संगवारी हो, अभी हमन खाना खाए बर जात हन, तो चलो आप मन ला मैं दिखावत हूँ का का मिलत खाना में। बस। जितना आवश्यकता है उतना ही लेना बेटा, है ना, एक्स्ट्रा मत लेना। आज के खाना में चावल, दाल फ्राई, लौकी चना दाल के सब्जी और टमाटर के चटनी। तो चलो, मैं आप मन ला खाए के बाद मिलथँव। संगवारी हो, कल खाना वगैरह खाए के बाद मैं वीडियो नहीं बना पाए हूँ, काबर कि मोबाइल सबमिट हो गए रहिस, तेकर वजह से, और हमन ओकर बाद सो गए रहेन। और तो आज अगले दिन सुबह हो चुके हे, मैं नहा धो के रेडी हो गए हूँ। अभी ब्रेकफास्ट के लिए, नाश्ता के लिए जाबो हमन हा। तो आज के वीडियो ला मैं यहीं पर एंड करत हूँ। वीडियो अच्छा लगिस होही त लाइक कर दुहू, चैनल ला सब्सक्राइब कर दुहू और बेल आइकन ला प्रेस कर दुहू, जेकर से मोर हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आप ला मिलत रहे। तो मिलथन नेक्स्ट व्लॉग में।